Along pen puthot nanglitum aphan kardom pajirlo neli YouTube channel kelang arat do-an atum aphan sitame. Nanglitum aphan labangso video pini nanglitum aphan paklang ponji lake hidi along hai kebai kelangdunji lapen kosonsi haladak kacheplang, kosonsi haladak kebai ma lahai hui nanglangdun-ik bomnon. Lasi isi hai kebai along kelangdun ta ning arong meme. Lasi nanglitum labangso a video arjujetik an nanglangdun-iknon lapen nanglitum chinipo. Oh, non dak sunpo, lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Hi non labangso rotar pini akonti along hai hui, ingchen akonti along hai hui dak thon pen ladak hidi along pasunpo. Oh, lir sip sap lapen lang mesen. Ladak henlo non kebaipo labangso tractor. Lasi non kebailo jo ho, langdunnon. Labangso video thihek lapen nanglitum aphan hai hui adim ta lang mesen ajoksi nanglitum aphan nangpaklang ponlo. Lasi labangso tractor non bai bomlo lapen dak isi lir seng amat lang mepik lapen kelang atum sitame do ho jo, osomar atum. Osomar atum ta tractor hai kebai non neli son kelangdun. Lasi ning arong meme jo, akonti along kapacharting, ingchen akonti along jo. Theklonglepen lang asonlo neli ta. Seta lang mesenpo ahormu ke theklong-etlo pu sitame, kaike sitame kelangver si kangtung, kaike sitame ketheklongver si kangtung apotsi lata isi kelang me ahormu mat lang aret, lang aretlo jo. Si nanglitum sitame nanglangdun-ik re not dei. Okay, to ta isi ning arong aje, isi arong aje, bole pudam ta chok, isi okay nep ta ning arong ini. Si lahai osomar atum sitame okay ridun. Si non labangso tractor dam bomlo. Oi, tractor inghan janglut. Janglutlo jo. Un-edetlo, dam un-edetlo. Janglut kangjanglo amatsi non abangke labangso tractor kapa-unji aphan kopi abidi pensi klempo, nanglangdun-ik bomnon. Hala hidi along kejanglut a tractor aphan kesanji aphan, lahumni a tractor non hala hidi kejanglut a tractor aphan sanpo. Lasi latum sitame ajakong chiting nangphratji. Lapen hala henlo jo ho, hidi angbong chitimchit kejanglut a tractor. Adung an dam un-edetlo, kaprek kevungji aphan. Lasi tovar along pensi labangso a tractor aphan vungpo. Lahumni ajakong chiting nangphrat kangjangji latum sitame. Si jo ho theklonglo bo nanglitum sitame jo ho. Hu la kejanglut kipiplut, akonti along sitame pip pip bup kangjanglo. Si hala rot hai hui sitame hadak kokling pensi vungpo, lasi lahumni a tractor atum hala inghan along kejanglut a tractor aphan kesanji kapa-undetji aphan alanglitum sitame bor-i soplo lapen bor-i phratlo. Lapen hala inghan along kejanglut abang sitame akonti along chepartingdun chenglo, lapu nathu ke-undetji aphan ajakong nangchipidun bomlo, bonsitame un-erek lang. Lasi latum humni atum sitame jakong chipi bomlo, tovar pen san bomlo, hai ihum abangke, ihum abangke ladak achitim along pen san bomlo. Lapen charting bomlo, charting bomlo, pi-unji aphan. Bonsitame ghonta pho aphi labangso tractor undetlo. Lapen kepa-undet ajakong tractor humnilo. Lapen non labangso tractor abang ta aphi nangchiruidun bomlo. Lasi labangso kejanglut a tractor puthot methang asai cheklem damthulo, hidi along hai bai damthulo. Aning arongpiklo, driver sitame kejanglut pen ke-unthu apot. Lasi choro parpiklo nanglitum aphan sitame labangso video nangkelangdun apot. Puthot chetongthulonang, kardom, kurvangthu.